Minimnya penerangan jalan umum masih menjadi keluhan warga di sejumlah kawasan Banjarmasin. Kondisi itu disampaikan warga dalam kegiatan reses masa sidang kedua tahun 2026 anggota DPRD Banjarmasin matan fraksi Gerindra Gusti Yasni Iqbal di Jalan Rawasari 14, RT 57 RW 25 Jalur 1, Kelurahan Teluk Dalam, Kecamatan Banjarmasin Tengah, baisukan Ahad 12 Juli 2026. Dalam dialog bersama anggota dewan wan perwakilan sejumlah SKPD, warga mengungkapkan kondisi lingkungan nang masih gelap wayah malam hari, lantaran belum tersedianya lampu penerangan jalan nang memadai. Hikmah, seseorang warga, mengungkapkan, masyarakat sebujurnya hendak memasang lampu penerangan secara swadaya. Namun, warga kada diperbolehkan mengambil sambungan listrik matan tihang jaringan listrik, mengingat dapat membahayakan keselamatan. Akibat minimnya penerangan, warga mengaku khawatir terhadap potensi gangguan keamanan maupun kecelakaan wayah beraktivitas pada malam hari. Mereka berharap pemerintah segera menyediakan penerangan jalan umum supaya lingkungan menjadi lebih aman wan nyaman. Kami minta lampu jalan. Inggih, Rawasari 14 ini, mohon maaf lah, kami ini kada ada lampu jalan. Kan sekarang kada boleh lagi, Pak, kami di jalan ini lampu mengait PLN kan kada boleh. Jadi mungkin kebanyakan kami di Rawasari, khususnya Jalur 1 ini, kami milik pribadi, Pak ai, lampu mungkin kan untuk jalan pribadi. Jadi mungkin hanya itu aja. Mungkin terima kasih banyak, mungkin pian kawa, anu, apa, menyampaikan aspirasi ulun ini, nah, khususnya inggih warga sini. Anggota DPRD Banjarmasin Gusti Yasni Iqbal wayah ditakuni madahakan akan segera menyampaikan usulan masyarakat lawan dinas terkait. Menurut Gusti Yasni Iqbal, beberapa kawasan di sekitar Rawasari sudah mendapatkan pemasangan lampu jalan melalui satu paket pekerjaan. Namun, masih ada sejumlah titik nang belum terakomodasi, termasuk kawasan Jalan Rawasari 14. Pihaknya akan mendorong supaya wilayah Rawasari 14 dapat masuk dalam prioritas pembangunan berikutnya, sehingga seberataan masyarakat memperoleh fasilitas penerangan nang merata. Untuk lampu tadi, Pak, sempat? Oh, lampu ya, Mas. Lampu benar sih. Jadi, lampu nanti kita usulkan supaya lebih cepat. Ada beberapa daerah yang sudah, nggih, yang satu paket gitu. Cuman paket yang sebelah sini yang jalur ini belum. Nih, jalurnya Pak RT ini. Berarti cepatnya pian usulkan, Iya, Pak, ya? Karena yang lainnya sudah. Nggih. Pak. Tiga jalur ini yang belum. Gusti Yasni Iqbal menambahkan, selain meningkatkan kenyamanan, keberadaan lampu jalan juga dinilai penting gasan mendukung keamanan lingkungan serta memperlancar aktivitas masyarakat pada malam hari.